Nunatsinni pujortartartut ikilisimagaluartut innuttaasut affaat sinnerlugit suli pujortartarput. Pujortarunnaarniarnerlu imaannaanngilaq. Soorunami tupappunga qamuuna. Nakorsiarama nakorsap siunnersorpaanga sikaritsi pujortarunnaartariaqartunga. Påskip kingorna Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Siullermilli qimmit nappaataat Avannaani sivitsortumi ajornartorsiutaasoq sammeqqaassavarput. Qaasuitsup Kommuniani qimmiutillit eqqissiallassinnaanngorput. Qeqertami Ilulissanilu qimmit nappaataanik qimmit napparsimallutik toqorareersullu qimminut akiuussutissat kommunimi pigineqalerput. Pisorlu alianartoq kommunip ilinniutigingaatsiarpaa. Piffissami sivitsortumi ajornartorsiutaaqisoq. Qeqertami Ilulissanilu qimminut katillugit 300 missaanniittunut toqqutigineqareersorlu nappaammut akiuussutissat Ilulissani maanna pigineqalerput. Den har vi modtaget her i byen i dag, og vi er klar til. Akiuussutissat ullumi tiguagut. Taamaammat qimmiutillit akiuussutissanik pissarsisinnaanngorput. Pisoq alianaqisoq qimmiutilinnullu annertuumik akeqarsimasoq kommunimit ilinniarfigineqarpoq. Uumasummi nakorsaat kisimi qimmit nappaataanut akiuussutissanik peqartarsimagaluarpoq, pisullu kingorna kommuni allannguivoq. Vi opretter et ekstra lager af hundevacciner. Immikkut ittumik pequusivimmik qimminut akiuussutissanik atorneqartussamik ammaavugut. Taamaasilluta akiuussutissanik amigaateqarfiusuni nunaqarfinnut illoqarfinnullu sukkasuumik nassiussisinnaaniassagatta. Siornatigornit eqeersimaarneruvugut maanna. Illoqarfiit arfineq-pingasut nunaqarfiillu 31 qimmit nappaataanut akiuussutissanik sukkanerpaamik peqalernissaat sulissutigineqarpoq. Vi er klar til at kan sende det herfra. Så snart... Inniminniisoqarpat maanngaanniit nassiussisinnaanissatsinnut piareeqqavugut. Silali taamaallaat naalagaavoq qaqugu soorlu Uummannamut apuuttoqarnissaanik. Qimmit nappaataanut akiuussutissanik qimminut kapisisarnissaq inatsisitigut peqqussutaanngilaq. Taamaammat inatsisip sukannernerulernissaa Qaasuitsup Kommunianit sakkortuumik piumasarineqarpoq. Så vil vi kraftigt anbefale, at det bliver gjort lovpligtigt, Sakkortuumik inassutigerusupparput qimmit napparsimalinnginnissaanut akiuussutissanik kapisisarnerup inatsisaalernissaa. Ajunaarnersuartut ittumik misigisaqaqqissanngikkutta. Qimuttut inuiaqatigiit kulturiannut pingaaruteqaqaat. Taamaammat inatsisiliortoqarnissaa pingaaruteqaqaaq. Qimmit napparsimalinnginnissaanut akiuussutissat marluk qimmimut ataatsimut atorneqartarput. Kapuullu ataaseq 65 koruuneqarluni. Maannakkullu inuit peqqissusaannut. Nunatsinni pujortannersut ikileriarsimagaluartut pujortartartut suli amerlapput. Tamanna nunatsinni innuttaasut peqqissusaat pillugu 2014-imiit misissuinermit maanna saqqummeqqammersumi atuarneqarsinnaavoq. Pujortartartut 1993-imi 68 procentiupput, ukiullu aqqanillit qaangiuttut, tassa 2014-imi 57 procentinut ikileriarsimallutik. Tassa imaappoq pujortartartut ukiut taakkua ingerlaneranni pujortartartut 11 procentimik ikilisimapput. Misissuinermi inersimasut 2100 apersorneqarput. 547-llu aassiorneqarsimallutik. Killissartikissimallugu tupannartarpoq. Taama oqarpoq ukiorpassuarni pujortartarsimasoq. Aatsaalli nakorsiarnermi kingorna pujortarunnaaqquneqarami pujortarunnaartoq. Taamaaliukulasarlunga. Quersikululluni peqqiilliortalerpoq. Nakorsiartariaqalersimavunga quersorpallaaqigama. Qaammaterpassuit quersorama. Ullormummi ilaatigut 20 sinnerlugit pujortartareerlugit. Taamaasillunga kulleqalernissannik qanillisimavunga. Nakorsamit kalerrinneqarneq Ingeborgimut eqqarsalersitsivoq. Soorunami tupappunga qamuuna. Siarama nakorsap siunnersorpaanga sikaritsi pujortarunnaartariaqartunga. Pujortanngisimaalaarama iluaallapallappunga. Ingeborg Heinrichilu alloriareersimavoq. Massakkut inuulluaqquaa sigaretsit pujortaqqinniarnanilu aalajangerluni. Inuttullu iluatigineqarneq inuttut aamma isumalerujussuusoq Ingeborg Heinrich isumaqarpoq. Meeqqat soorunami piumaffigivaannga sakkortulaartumik erligigaminnga pujortaqqeqqunanga. Tapersersussagaminnga aamma nammineq. Inoorusukkunik inuunertik erligigunikku sigaret unitsittariaqaraat. Aalanerullutillu pilissasut. Kaammattorusunnaqaat. Ingeborg Heinrichilu pujortartartuni kisiartaasimanngilaq. Misissuinerummi takutippaa nunatsinni innuttaasut affaa sinnerlugit suli pujortartartut. Immaqa uattullu kalerrinneqarsimasuugunik immaqa ikilinerusimasinnaagaluarput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tikilluarit. Ukiorpassuarni pujortartarunnaarnissamik suliniuteqartoqarsimavoq, tamannalu iluatsippallaarsimanngilaq. Qanoq iliorniarpit? Tassa siullermik oqaatigissavara ajuusaarnarpoq ullumikkut suli innuttaasut pujortartartut amerlasoorujussuummata, tassa innuttaasut affaa sinnerlugit suli sigaretsimik atuisuupput. Meeraanitsinni eqqarsaatigissagaanni sanilliullugu annikinnerulernikuulerluni suli qaffasippallaarujussuarpoq. Taamaammat naalakkersuisuni assigiinngitsunik iliuuseqarpugut, tassa siullermik pujortartarunnaarusuttut saaffiginnissinnaapput SMS-imut peqqik.gl-imut iseriarlutik siunnersuutinik nassitsittarlutik akeqanngitsumik. Taava aamma taassuma saniatigut filmit imaluunniit pujortartarnermut tunngasoq aamma takuneqarsinnaallutik peqqik.gl iluani. Taava aamma pujortarunnaarnissamut pikkorissaatitsinikuuvugut ilinniartitsisussanik assigiinngitsunik ukioq kingulleq aamma maannakkut aamma ingerlanneqartussaalluni. Una ukioq uge 22 aamma pujortannginnissamik kaammattuiffiussooq. Tassanilu aamma assigiinngitsunik suliniuteqarpugut. Kisianni aamma taassuma saniatigut. Tassa naammassimanngillat suliniutit. Tassa suliniuterpassuit maannakkut ingerlappagut taamaammat annertusaaqqilluta. Soorlu aamma taakkua ingerlareersut assersuutigiinnarlugu aamma ingerlateqqinneqassapput, klassi pujortarfiunngitsoq. Tassani aamma nunatsinni ajugaasut 30.000 kronimik eqqugassartaqarluni. Aamma tassani inuusuttuaqqat meeqqallu pujortartarnera aamma annikillisaaviginiarlutigu. Kisianni aajuna pingaarnerpaaq uagut angajoqqaat tassaavugut meeqqatsinnik maligassiuisussat. Taamaammat iliuuseqartariaqarpugut angajoqqaatut. Aamma maligassiuissagutta eqqarsaatigisariaqarparput. Pujortartarneq allanngoriarnianngilasi ingerlatsinnissaq. Arlaannik iliuusissanik, ukualu iliuusitta takusaqarnikuuagut. Tassa iliuutsit taakku oqaatigineqareersut kisianni taassuma saniatigut maannakkut annertusaaqqippugut soorlu pujortanngiffik. Isumaqarpunga ima suliniutit annertoorujussuusut massakkut, aamma naalakkersuisut maannakkut iliuuseriniagaat arlalipparujussuit aamma aningaasartuuteqarfigivagut. Oqaatigiinnarsinnaanngilarput ajortumik ingerlasut, kisianni ukiut arlallit sanilliukkutta siuariangaatsiarsimavugut, aamma 93-imik sanilliukkutta 11 procentimik pujortartarneq annikillisimavugut. Taamaakkaluartoq suli pujortartarneq qaffasippallaarujussuarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Nipisanniarnissamut akuersissutit 200-t agguaassorneqareersut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfiup ilisimatitsissutigaa. Kujataani Nanortallip eqqaani sapaatip akunnerani uani nipisannik aalisartoqarsinnaalissaaq. Aalisartoqareersimalerpallu avannaani aqutsiveqarfinni aalisarneq aallartikkumaartoq naatsorsuutigineqarpoq. Qeqertarsuup Tunuani nipisanniarneq aprilip qiteqqusimalernerani aallartissangatinneqarpoq. Kitaata sineriaani aqutsiveqarfinni nipisanniarfissat arfineq-marluusut ataasiakkaarlugit pisassinneqassapput. Ullunilu amerlanerpaani 47-ni nipisanniartoqarsinnaassaaq. Nipisannik aalisarnissaq qaqugu aallartissanersoq aalisartut peqatigiiffiisa tunitsiviisalu isumaqatigiissutigissagaat Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik nalunaarpoq. Ullut aalisalerfiusussat Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfiup ulluni qanittuni nalunaarutigiumaarpai. Mininnguaq Kleist Nunanut Allanut Pisortaqarfimmi Bruxellesimi sinniisoqarfimmi pisortatut aprilip aallaqqaataaniit atorfinissaaq. Mininnguaq Kleist 2013-imili Naalakkersuisut siulittaasuata Naalakkersuisoqarfiani pisortatut sulivoq. Tamanna sioqqullugu nunanut allanut pisortaqarfimmi immikkoortortaqarfimmi pisortatut allaffimmilu pisortatut atorfeqartarpoq. Aamma 2007-imiit 2009 tungaanut Naalakkersuisut siulittaasuata allattoqarfiani namminersornermut allaffimmi immikkoortortaqarfimmi pisortatut atorfeqarluni. Qaqortumi heliportip eqqaani qaqqap avateralaannguani arfininngormat nannuttoqarpoq. Nanoq angutiviaq angisooq pisarineqarmat Kujataani Nanortalimmi Qaqortumi Narsami eqqaanilu nunaqarfinni ukioq manna nannuttassat sisamaasut tamakkerlugit pisarineqarsimalereerput. Nannulli neqaa trikiineqarmat 200 kiilop missaa igiinnarneqartariaqarsimavoq. Nannuttoqarnera alutorsaatigineqaqaaq. Nannuttup Malinnguaq Davidsenip piniarnermut allagartassani qaammatip ataatsip matuma siorna pissarsiarigamiuk nannunnissaminut atorluapallappaa. Nanoq pisarineqartoq angisuujuvoq, neqaa uumasut nakorsaaniit misissorneqarmat trikiineqartoq paasineqarpoq, taamaammat mamarsaatigineqarnani igiinnarneqartariaqarpoq. Neqaa trikiineqarsimanermi uggornaqaaq. Nannup neqaa aamma mamarineqartupiluuvoq aamma mamaqigami. Uggornarpa igiinnartariaqarit? Ja, uggornaqaaq misilikkusunnartigisoq. Qanoq illugu taava misissorpaat neqaa? Napparsimmaviliaallugu uumasut nakorsaat ilagalugu marluullutik misissorpaat. Igeqquinnaramik. 2011-mi Qaqortumi nannuttoqarmat aatsaat nannuttoqaqqippoq. Timmisartoq Egyptenimi Alexandriami Kairop tungaanukartoq ullaap tungaa tiguarneqarpoq. Timmisartoq katillugit 88-inik issimasoqartoq angummiit tiguarneqarmat Cypernimi Larnakap mittarfianut mittariaqalerpoq. Taamaattumillu kinguninngua tiguaasoq qaartartulimmik qiteqquteqarneragaasoq timmisartumiit nammineerluni anillassimavoq ajornaquteqanngitsumillu tigusarineqarsimalluni. Tiguaaneq nalunaaquttap akunnerini arfinilinni sivisussuseqarpoq. Timmisartulli iluaniittut tamarmik ajoqusersimanngillat. Angut tiguaasoq peqqarniisaarniaanngitsoq Cypernimi præsidentip Nikos Anastasiadesip naqissuserpaa. Matumanili angutip pineqartup nuliakkuni pillugu ajornartorsiuteqarnini aallaavigisimagaa tusagassiorfiit arlallit allapput. Belgiami Bruxellesimi peqqarniisaarniartoqarmat sapaatip akunnera qaangiuttorlu sillimaniarneq suli sukannersuuvoq. Mittarfik Zaventem qaartartumeeriffiusoq suli matoqqavoq, sulisullu 800-juut sillimaniarnikkut periusissanik misileraaleruttorput. Mittarfiup qaqugu ammaqqinnissaa suli maannamut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Peqqarniisaarniarluni qaartartumeerinermi akisussaaffik Islamisk Statimeersut tigoreerpaat, qaartartumeerinernullu pilersaarusiorsimasut pasisaasut pingasut tigumineqarallartut Belgiami politiit ippassaq nalunaarutigaat. Mittarfimmi aamma metrot unittarfianni marlunngormat kingullermi qaartartumeerinermi inuit 35 toqutaapput. Nunarsuarmi tamarmi poorskisiortoqarnerani USA-mi præsidenti Barack Obama nulianilu Michelle Obama aamma poorskisiorput. Meerarpassuillu manninnik assakaatitsisut præsidentip illorsuata White House-ip silataani ippassaq ataasinngornermi peqatigaat. Manninnik assakaatitsilluni unammisarneq 1878-imi ileqquliunneqarpoq. Unamminerup saniatigut nipilersortoqartarpoq timersortartullu takutitsisarlutik. Præsidenti nulianilu ileqquulersimasumut ukioq manna kingullerpaamik peqataapput. Aappaagumi taamaalerpat USA allamik præsidenteqalereersimassaaq. Poorskikkunni ileqquusartoq timersornersaariartigu. Nunatsinni ujakkaarluni Maniitsumi poorskikkunni pissartanngorniutoqaqqammerpoq. Ujakkaarnerli soqutigineerukkaluttuinnartoq sisorartartunit maluginiarneqarpoq. Pissartanngorniunnerit 19. martsimiit 26. marts ilanngullugu ingerlanneqarput. Klubbit arfineq-pingasut taamaallaat peqataatitaqarput siornatigut amerlanerusarsimagaluarlutik. Peqataasut ilaannut apeqqutigaarput ilaasortat ingammik meeqqat ikiliartornerat sumik peqquteqarsinnaanersoq. Tassa malunnarpoq soorunami aamma ineriartorneq taanna malunniutaavoq assigiinngitsutigut iPadikkut, mobiilikkut, iPhoneikkut tamakkua pileriartornikuupput. Suu, uanga SSP-mi tamanna malugaarput, pingaartumik meeqqat eqqarsaatigalugit. Tassa meeqqat ilumoorami atortorissaarutit atorneqaleriartornerani meeqqat silamiikkusussusaa taanna annikilliartortoq. Tassa aamma misigaarput, soorlu meeqqat angajulliit nukappiaqqat ataasiinnaq peqataatipparput taavalu niviarsiaqqat naammaannarlutik pingasuullutik 12-13 ukiulinni. Taavalu nukappiaqqat 10-11 ukiullit aamma naammaannarput pingasuupput taakku. Taavalu niviarsiaqqat nukarlerni aamma 10-11 ukiulinni ataasiinnaq aamma peqataatitaqarpugut taamaattumik meeqqat ikiliartornerat malunnarpoq soorlu. Oqitsunnguupput, nuannersuupput illup iluani kissalaartumi filmit, nipilersuutit assigiinngitsut nuannisartitsisarput inuusuttuaqqanut. Taakkuupput aamma ilaatigut aamma unammillernartut sungiusartitsiniarnikkut. Uagut ilaa timersuuterput oqimaatsuugami ukiut tamaat pitsanngussagaanni, pitsaasumik angusaqassagaanni ukiut tamaat sungiusartariaqarpoq. Fem, fire, tre, to, et, go! Meeqqat sisorartartut ikiliartoraluartut inersimasut peqataasartut amerliartorput. Meeqqallu peqataasartut amerlisarniarlugit klubbit assigiinngitsunik kattuffik peqatigalugu Maniitsumiinnerminni oqallisigisimavaat. Klubbit kisianni sinerissamiittut taanna tamatta eqqartorparput taamatut inissisimalluta. Taamaakkami Grønlands Skiforbund taanna illuminngaanniit aamma taanna eqqartorparput qanoq iliuusissarput sunaassanersoq meeqqat silami pinnguartinnerullugit sisorartinnissaat eqqarsaatigalugit. Taanna piffissami kingullermi eqqartullattaartorujussuuarput, imaat langasualia taanna. Unammersuarnermi inersimasuni meeqqanilu ujaminnannerpaajupput NSB Nuumminngaanneersut 104-nik ujaminnattut, ASB Aasianninngaanneersut 100-nik ujaminnassimapput, SSB Sisimiuninngaanneersut 89-nik ujaminnattut, KS 69 Maniitsumeersut aammalu ISB Ilulissaneersut katillutik tamarmik 58-nik ujaminnassimapput. Taavalu NOB Nuummeersut arfinilinnik ujaminnapput, QUB-lu Qeqertarsuatsiaaneersut pingasunik ujaminnallutik. Timersornermiiginnassaagut. Timersorluni nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerit qaangiussimalerput. Unammersuarnissalli allat nunatsinniit peqataaffigineqartussat qaammatip tulliani pilerpata Danskit naalagaaffianni pissartanngorniunnissaq isumalluarfigineqalereerpoq. Deroppe, det er vores normale sted for at træne. Nuummi Quassussuarmi sisorarfik unammersuarfigineqareersimalerpoq. Atortullu piiarneqalerlutik. Sisorarfimmili atuilluartartut ilaannut sisoraatimik quimut ittuiaarinissaami suli piffissaanngilaq. Vi rejser til DM på fredag. Tallimanngorpat Danmarkimi pissartanngorniunnissamut peqataajartorluta aallassaagut. Sisoraatinik allakkajaanik, tassa snowboardinik kiisalu freestylinik pisagaannik sisoraaserluni Danmarkimi pissartanngorniuttoqarnissaa Norgemi Ringkoldingimi pisussami isumalluartoqarpoq. De er lidt blødere. Jo, vi forventer selvfølgelig meget, fordi vi har vores forsvarende mester, som skal forsvare sin titel i snowboard i Norge. Soorunami isumalluartupilussuuvugut. Ilaqarpugut pissartaanerminnik illersuiumaartussanik. Jonas Strømsted snowboardimik pissartaanini illersorniartussaavaa. Taavalu Mathias Mark aamma piinnaanilerujussuaq kiisalu freestylertartup Mainu Pedersen ukioq manna qanoq angusaqarnissi takutinniartussaavaa. Det der off-piste, hvor der er blødt sne. Snowboardimik nuna tamakkerlugu unammersuarnerit angusaqarfiulluaraluartut unammersuarnissap tungaanut sungiusarnerit amigarsoorineqarput. Jeg har ikke rigtig haft mulighed for at stå på ski. Sisorarnissamut periarfissaqarpallaarsimanngilaq, ukioq mannami aputeqanngingajavissimavoq. Ukioq sisorarfik aatsaat aallarteruttuleraluartoq, upernaariartulernera malunnarsillualereermat, piffissaq sivitsunngitsoq qaangiuppat suna tamarmi qaangiuttuusissaaq. Sulili suna tamarmi qaangiutinngilaq. Vi har jo selvfølgelig Danmarksmesterskab, så holder vi en afslutningsevent. Danmarkimi pissartanngorniunnissamut soorunami peqataassaagut. Taava Kangerluarsunnguami maajimi naggataarnersiussaagut. Tamatumunngalu inniminneereerpugut naggaterluinnaatigullu maani sisoraartarfimmi sisoraartartut tamarmik, tassa snowboardertartut, freestylertartut, sangusaartartullu naggataarnersiussapput. Taseqqersimanerni sisoraarlutik tamannalu nuannerluinnartuusarpoq. Taamaalilluta ukioq sisoraarfiusoq naggasissavarput. Aappaagu 2017-imi sisoraatinik sangusaarluni taamatullu snowboardimik Sisimiuni nuna tamakkerlugu pissartanngorniuttoqassaaq. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaassagut, tassuugunnguaq silassamik ilimasaarut Anne Marie Petersenip takutissavaa. Qujanaq isiginnaarassi, ajunnginniarisilu.